La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este viernes 12 de diciembre al vacunatón nocturno y el sábado 13 a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Riohacha a la IPSI Walekerü, Medigroup y al Hospital Nuestra Señora de los Remedios. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu eenajirüin jia süpüla eeinjanain jia sünain tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchimakat, tamüin tapüla tayakai, süpüla piakat otta wapüla wapüshua. Amakuunajira joolu'u. Jaa'inmajiraa jüchonnii jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatirüin nouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajiraain suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin pienno'u 12 nükalia kashikai diciembre so'u juyakat tüü, süpüla tü amakuunajiraa sa'waijatkat otta müsia saawano'u 13 nükalia diciembre soo'opünaa tü amakuunajiraa müle'usükat süpüla ako'omüinjaa na amakuunajüleekana sulu'u woumain. Jürütkaapa Süchiimamüin sulu'u tü e'reje'erüleekat Walekerü, Medigroup otta müsia tü pitaatkat Nuestra Señora de los Remedios. Süpüla piakai, tamüin tayakai otta wamüin wapüshua, amakuunajira joolu'u. Tü EPSIkat Anas Wayuu achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa.